Массане Ӏийдига хийла, хьамсара дий, могаш-маьрша. Дед Мороз ватав. Цхьа. Дед Мороз тахан цхьа висав. Дахад тӀагӀа нускал кӀуйдигаш йолча шийна. Аз зийна селхан. Баьденчул тӀехьа. Маьшка соус хьайкх, хьа тӀехьашкал вӀаштӀехьаденна дац, хьацки хьаьший хам тӀаккха. ХӀанз аз бу хьайийлача ший кӀуйдигаш санна. Цу чура араяьлар-кх из. Дов чӀоагӀа ма дадда цун, из-м хов сона. Оаш хӀанз зуй, ши боргӀал йоккха йолаш, къаьнагӀа йолаш ши боргӀал йоацаш я. Хьажал, иштта когаш узду шоана. Котамаш. Хьажал, иштта. Хьажал, из дукха яц аз укхун мел оттаяь аз. Озар дӀахьош дола фу, айса кхарзача, кхехкача чӀор агӀан юха хьатосс аз. Иштта. Когаш уздаш хул ераш, дегӀаца. Кальций яхаш хилча, кальций эшаш хилча, иштта из ду-кх укхар. ДегӀ уздаш хул-кх укхар. Ши боргӀал аз дӀаяьккхар. Йолаш яр уж, тӀехьа удаш яр котамаш, но фу а дац. ТӀаккха. Фу а доацаш хилча. ДӀа ераш хьалкхийнай. Хьал, дӀаерий из чӀугулера, хьал из, из къамарг из, из йоаллаш, меркъий доллар, бага меркъий доллар. Е цхьа боргӀалга, машаллахӀ, том болаш, убеш. АьрдагӀа е, зӀамига е, эггара эсалагӀа е, эггара хьалха Ӏехайоалайий. Шу даьнначул тӀехьагӀа цхьа шу е, ши бутт е боргӀали боале, оаш зе ма езац шоана, котамаш муха яккха йолалургья шоана. Даьра, сона хам хов, Дед Мороз, из яхалга, даьра хов. ДӀаде деза Ӏа цунна дов, сона ца деш. Са зийна яц, хьажа везар, дола де дезар. Даь дезар. ТӀаккха котамаш хедаю цар. Мар жахлу, котамаш хедаю. Хьал иштта гой шоана, когаш мишта узду цо. Хьал иштта гой шоана. Лаца цун когаш. Цу сахьаташка аз духьал цунна хьаги кӀолтха. Цу цхьаннена. Иштта хӀамаш да-кх уж. Шаккха боргӀал урс хьакха, цаӀ дӀаяьй. КӀеяр да-кх езар сона, кӀеяр. ГӀийлагӀа яр, бакъдар аьлча, уж, из морозильника чу йоал. Да, хӀанз ши бройлер яр са кхы а. Сайгара котамаш ийж болаш нах йий аьнна. Котам йий аьлча, ши а йихкар аз. Аз дӀа тӀаяккха къайг зуй оаш, хьал дӀа аьрсанга тӀаяккха къайг хьал из. Хьал ер. Балха йоагӀаш санна йоагӀа из. Балха вода саг санна. Са кӀуйдиг яр, аз шуга дӀа ма хьийхар из. Котамаш шозза даьккхача тел мех. Цхьа кӀуйдиг яьккхай сона яхаш. Ди цхьа дика боргӀалга яр из, бакъдар аьлча. Фу нийт аьнна, юси фу нийтиге къазар аьнна. Иштта лелаш. Етт болча тӀехьашка Ӏочудар. Нанас тӀехьа яьккхар. Ну, тӀаккха, Даьла хьай. Нанас тӀехьа яьккхача, мичахьа гихьо яр мискилкан. Ӏа тӀехьашка хьача аз. ЦӀа шоц цун тӀехьа даьча. Духьал цу чаппилгашта, гизгашта тӀаетталуш яр из цу тӀехьашка. Ютиге къазар хьатӀаьнна. Йита йий аз из. Со, сарахь кхе даьнна, ялла дола сахьат дола ха я-кх. Со хьалъяхача. Кортилг да, дӀабаьккхаб. Ши тӀаме цӀогге, тахки ма ца юташ. Цхьа хӀама ца юташ яьй-кх са. О, вай, чӀоагӀа новкъа хиннад сона из. Са хьал беш из цу ялга сона сенах хов. Са хьал тӀехьашка яллаш я, кхокхарча хьалгӀайттар, из хьалгӀаттар. Цох хов сона из. ХӀара Ӏуйранна саг балха водаш санна. Из хьайоаккх из. Зангучо са яр. Тумараш гатис. Бог тихта. Фу яха зангуч? Уз ва везац хьача акут муж, уд йо, лелх йо. ХӀанз бераш деш ух. Цават хулуз, кӀилен хен вагӀаш. Сайре хилача, кӀезиг бед мелинге хье, жӀалеш тӀаудаш, стопа жетташ. Уж хьаш валити хьат сомер. Хьавол, хьавол. Хьавол. Ха. Ха, вали. Хьачвечи. Цу новкъостал ду цо. Баба. Шийна разминка ю. Всё, хьажа лелхар а. Сенна лелхар Ӏа зангуч хьача? Хьа. Фу даьдар цар? Цар хьога хӀама яхац. Ший волга дӀа ма гӀайт цо царна. Из дӀабӀарахьежача, ший яха езаш йолча оагӀора, зангуча тӀера бӀарг ца боаккхаш. Ши бӀарг зангучага хул, дӀаягӀаш къамаргге, фоарте, ший яха езача отчёт котам. Фу хилар цигача? Ай, фу, зангуч. Ай, зангуч, фу. Мо хӀама яха зангуч. Мо хӀама яха. Ан сенна лелхар Ӏа укх хьача? Всё, вале хьа, дӀавала. ДӀавала. Ухтра. Со фу ала ян яьккха видео яр. Цхьатарра дӀадувц аз ер тха лоалахочо санна. Шу цхьа шу е ши бутт баьнначул тӀехьагӀа боргӀал хийцача дика яха аз. Котамаш цар боргӀал из хийцача дика яха аз. Фу, яхкац яха аз тӀаккха. Котамаш. Яхкац шоана. Котамаш урс хьакхе дӀайоах, яхкац ераш аьле. Котам бац бехк. Цхьа шу ши бутт баьнна боргӀалаш хувц из. ТӀехьа йоагӀараш Ӏеха йолалой, всё, уж яхар. Къа даьххет царех, кхо ма даьрххет, лелаш хоза даьрххет, хӀаьта хьона сенна езаш. ХӀанз со дӀайодача, сабар де. ДӀадараш со дӀаяхар кхееш дах. Иштта хӀамаш да-кх уж. 10 котам эцигар аз цхьа бу юри аьнна, 10 котам аьнна дӀайолаенна хӀамаш. Массер цхьаццаш, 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 цхьаццаш. ХӀаьта из да хӀанз хьакха дӀаяха, блоках хьайга аьнна цо. Ераш хьайча хана къахьийгад, ераш боча чӀоагӀа, ераш дега чӀоагӀа хьамсара сона, хӀе, бунаш, е, ос дӀа мел теха, хьамилки, бог дӀабулбача хана де хӀамаш дераш. Цхьа бу пайда яц. КӀоригаш цхьа моттиг хила еза. КхужагӀача кӀоригаш цхьа моттиг хила еза. Йоккхий, яхкаш йолча котамаш цхьа моттиг хила еза. ГӀаж, боабишк, ели, уж, къаьста царна шоай моттиг еза. Цхьаькха моттиг еза, хийлаш вӀашагӀлетте котам лозайо, дунен цамогаш хул, уж чуйохка цхьаькха къаьста цхьа моттиг еза. Духхьал котамаш деза хӀама да шоана аз яхар. ХӀанз укх чу боабишк, кӀоригаш яхкара, из цар хий массаза хувц из дийнахьа. Цар котамаш цамогаш я. Цар хий бӀехду, тӀаккха котамаш бӀеха хий мел. Ва хьога хьачувала аьннар малув укх чу, яй? ДӀавала укх чура. Хьачу ма велла. Ма вала яхаш, хьачу дӀавала юха. Ер воспитатель вецаре, сога йиш яр. Сога йиш яцар из мел йолаш йола ниӀ хьайийла латтийта. ХӀанз аз шуга дӀа мел аьнна йола моттиг я. Укхаза мел йола ниӀ йийла латте. Из ву беша волча хана гӀаж араяла мегаш ма яхьац ший меттера. Боабишк араяла ма яхьац, котам араяла ма яхьац, кӀориг араяла ма яхьац. Ший-ший метте ялаш я жиргаш. Араяьннар бар араяьлча, из дӀабӀарахьежа. Араяьлча чам бар шортига юхайирзе, Зангуч бӀарахьежача юха йоагӀа. Вала, аравала укх чура. Ер хьаста йиш йолаш вац. Даь вац. Ӏа мишта йоах гой шоана? Хьажал. Шиъ хьачуяьккхай цо цигара. Хьажал, дӀадар, уже дӀаарадаьнна дукха ха ма йий хьал. Хьажал. Хьажал. ТӀехьашка ма дарра йоагӀаш ла. Шиъ цо бунча хьачуяьккхай яле. Хьажал. Всё, хьалий тӀехьа йода боргӀалг я, цхьа боргӀалг тоъаш я. МашаАллахӀ. Ту-ту-ту. Цхьа хӀама я сенцара. Из молодец вай, а хьавел укхаза, хьавел. Ер хьаста нелхим су мухо, ер ший валциг ловз. Да, селхан жӀалеш хиннад укх тӀехьашка. Селхан дац укх хьалий дийнахьа аз ма яхий шоана, топ бетта. Топ бетташ доадаш, цох лор дой, лор йой хац укхо уж котамаш. Хац сона, укхо фу леладу. Укхаза Ӏочуйта вяз вац хураш. Цхьаккха тайпа. Массане хьожаш, хьожаш хьал. Укхаза Ӏочуйтац цо уж. Кханчи хода дакъас. Да, жӀалеш доаде долденнача хана денз. У тӀехьашка котамаш Ӏочуйтац цо. Аз зе моттиг дӀакъовл, ер бийсан Ӏочудоалац укхаза. Зангуч хьамян саг вий. Зангуч латаш хуле, со сай латаргва цун сагаца цхьана. Или цу жӀалица цхьана. Латаргда на пару, латаргда тхо шиъ. Зангуч! На пару латаргдий вай шиъ? МашаАллахӀ. Сона чӀоагӀа дукха бакъдар яьлча, новкъостал деш жӀали да. Ехе, со латташ хуле, котамашта хӀама кийчъеш со латташ хуле, да, сай отдельно цхьайолча хана, корма цхьайолча хана, хьа витамин хӀама луча хана, цхьа котами, цхьа хӀами ехе хьатӀаэттац. Цу дешаца хӀама даккха хац сона. Са, ший вацар цига дукха дӀачувахача болаш. Е котам мехтац цӀогӀа дӀачу. Цхьа дайна дале, ийха чӀоагӀа ийхад. Шо цкъа ара хьажа са цӀен тазгӀонки. Ийха чӀоагӀа ийхавар. Са цхьа дайна гӀудда къона узбайки. Ва Дел, хоастам ба Хьона. Даб цӀа тоалаш хилча хет хос. Из гӀохула кхаса са дар. Герш дол тӀалара. Дал, цу котамиг дӀачу йохцу, хьажал. Су вац бунчар армия лоху тахан. Зож зуж даккхи дерги, хьажал. Ший ва ара хьожаш. Эр котамаш дӀачахтар. Ту-ту, фу бӀаргини хӀанцик? Фицикч. Значит, сахан цич. Ага, ага. А чего? Иштта из бӀарахьежаш, всё, тон бага. А хӀанз-м са котам я мичи хиннача хана, хулача хана. Аз яхкай ахканна. Из а бабишкаш, я даи нани, да-да-да, удгиша. Из карточка хьаштас сона. Езар сона, эца гер аз сай кӀалч. Из карточка хьаштас. Баш леца дуалаш, лелаш же. Шала дулкер дулдан тхо со. ХӀанз сен гулер Ӏа ераш, сен еза венераш укхчи. Фу дац цигача? Фу бад дайн тхо хьона? Зангуч, фу дац цигача, мамма, дёб, фи цигача. Фи цигача. Фу хани цигача, хьал. Ха. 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 Так, со яхар массане а дика хила, беркате дахал, дехал чун везан Дел. Са ху дукха яхар сун вахцо фил. Маьрша лелача везан Дел. Масса верг ве ара малвар. Маьрша со вал. Дел вазлур. Доггам дац цӀан бархьеш дал, декъал бол цигар. Цакхожлат кӀанкиш. Сато Дала низ лолба везан Дел. Дешта, ноаношта, массане, бусулба мел волчун везан Дел. Ӏадика хилша.